Mulan te anmei, aching channel te mulan te welcome ne menge yanang. Tekpa yekhao me by-poll election me, hatüo Tauze Imsen she minpu kahta i election te yupum okyangki sheyangki, iya, hatüo Nagaland Legislative Assembly me, naolipa ne menglak shenang, English ngao me youngest shenang, tüo iya naolipa ne menglak shenang, hatüopa Nagaland Legislative Assembly me, tüo jingne she, hatüo hüke-a china tamnang. Ünyu, hatüo Tauze Imsen ne ipu-a, ite vote phapulan jing sha ni je hüyangpoi, hatüo iman constituency khongkümpu jingne she iye toilinglak shenang, ite support ni mengpa to, mengpa to iye toilinglak she, sheyange jam i jing. Shemeipupa ngaiyange i jing idea, i jing hünghao shemeipupa ngaiyange iman constituency jingne toilinglak she iman hatüo Tauze Imsen ne hüke janpu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me, hatüo Lotha Hoholan-e, Lotha Hoholan-e ipu-a, mi tarik ja me wangyange, hatüopa Wokha District-a drug free district, hatüo tawai langshai jokke mokpu yeyaopu district, jaoshepu district she nyiklak shapa hükelak she iman iyange, yonge youthlan ngang tapu-a, kahta nyi lüm te ngoi phoyangki sheyangki, tang-o haja tijapan tijapan hayangki sheyangki, sheyange jam ünyu hüke-a, aoyin hüke-a phopu lan ngoiyape imante Wokha District ang tüoyange, hatnga nyih shao te hatüo Wokha District mepu, iman Wokha District mepu tailak jingne she, hüke-a, iman district me ying olak jingne she iman-e hüke-a jangnang she ngaokeng lepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, Noklak District me ngohpu studentlan-e, Noklak District me ngohpu hatüo primary school hei, no high school hüyange high secondary aoshin ngoiyape, imante student union hatüo executive memberlan taiyange yonge tokke haiye leiyangki sheyangki, tüome school lüm me yong meipu ngohyangki sheyangki, ünyu sheyongpu jinga matolan-a she nga ngoiyapoi she nyi-a station me yenang, she lüm hei ngoh, awei nyoi ma she nyi, yeje kema kahta nyi hei ngoh, mato-a hüyangpoi she lüm ma hüke absent ne meng ngoh, tüo jingne she iman tüo, hüke-a, iman toishao khakshu linglak jingne she iyangki, hüke yeling kema iman service mepu katilak she, hatüo Noklak District me ngohpu studentlan-e hüke iyangki. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, hit and run case, hatüo tüpyange phatte taipu, hatüopa case me, maya wete, sokali kha me compensation nang ngin haja tijapan phalak shenang, ünepa jam, li ma kema ünu, ngin lak nyi phalak shenang. Tüokema, hanghipa documents tao te phalak ngoiyape tüowa, hatüo yoiyoi town me ngohpu police station hükihpu te peiyange hanghipa peilak-e tüo documents khakshu pei kema hüke phalak she ngenang. 2022 mo hatüo hit and run case hatüopa hüke-a teman Naga kahtok me linge ngaipu she nang hüyangpoi, she ja meimei hatüopa lap pa hüke-a, tüoyange ngohnang shenang. Mapu ngainang hüyangpoi hükepu, claim ne yemengpu hüke-a, teman Naga kahtok hüke ngohnang shenang, tüokhama hükepu. Lepu jam hit and run shima kahta te gari tüp tüoyange, konyepa phatte tai lo mahpu kihpu lipu, tüo kihpu ngai kema hüke-a, hatüopa shinglak jingne she, ünyu, yoi colony nang ya, yoi town nang ya, she shinge manpu kahtalan te tongyange hanghipa documents phalak shi, hatüopa kihpu phayange, hükepu lap tüolak jingne she hüke-a, shinge tamnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me, Dimapur Student Union lan-e, üham kahtalan lüm, non-local kahtalan lüm me, teman Naga min me kahtok sakyange, nok we she melam phe we hüke-a ngohpu, hatüopa Dimapur Student Union lan-e, tüoyangki sheyangki, shingyangki sheyangki, Tüolan te Dimapur Student Union lan-e, yonge meng action yahlak shenang sheyange jam no. Aohipa min me, hatüo üham kahtalan min me, hatüo iman-e sakpu nokjing kahtok hüke-e shipu, hatüolan to action yahlak she Dimapur Student Union kaiye ipu hüke-e shingne tamnang. Ünyo, Manipur me Ukhrul District she minpu me Naga, hatüopa Naga Village Guard, hatüo iman Tangkhul she minpu nyoijing me ngohpu hatüo Naga Village Guard kahta nga te ngoiye, ünepa jam Kukilan kahta nyi te ngoi she, iman hüke-e yongla kep-e hokpu me, hüke-e maiyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan ükümpa me shapa kahtoknyu te taiha. Hatüo Iran hei nu USA nyi hokpu me, hatüo Strait of Hormuz she inang, hatüo Iran kahtok, Iran kahmük me kempu yengjing. Hatüo me, menga hei she melam pe kemnang. Tüome, sheinang India-o, menga hei tüoyinne India te ke peinang. Tüoke peipu me, hatüo Strait of Hormuz-a Iran jing hatüo iman control me ngohnang, iman kahmük ne meng ipu te. Tüome America jing warship, hatüo hokwante kemnangpu hatüo Titanic kihpu ship, hatüopa ja Iranlan-e keppe phüpyangki sheyangki. Tüome Iranlan-e hüyangpoi hatüo te USA lan-e iman jing hatüo warship jao yeshon sheyangki Strait of Hormuz te, ünepa jam ünyo jao yephüp ja she ipu hüke shingne tamnang. Ünepa jam ünyo hatüo UAE lan-e ipu-a Iranlan-e missile peli te ngoi she UAE te kepyangki sheyangki Dubai te. Hatüo me lüm te ngoi she iman jing hatüo missile mu, iman jing tüo, hüke-e pom me keppu te pom mu keppe, hüke-e phüppe wang me mu phüppe wünpu hatüo lüm te ngoi she iman-e hüke-e phüppe wünyangki sheyangki, hüke-e mi-e keppu te ke phüp wünpu te English ngao me intercept ne mengpu shenang. Hüke-e lüm te ngoi she intercept ne mengki sheyangki, sheyange ja hatüo Dubai jing hatüo men nga ang jing hatüo nyoi te phüpyangki sheyangki. Numan-e hatüo lan shepu Dubai-o Muslim country, hüyange jam ünyo Iran-o Muslim country. Hüyangpoi hangne Dubai te keppu shi me, Dubai-a America favor me ngohpu, America support me, America phei jingpu. Jakihpu Muslim yangpoi. Hüyangpoi Iran pa America phei hokpu country ja ngohnang, la yongpu country ja ngohnang tüo jingne she, hatüo Iranlan te hei no Dubai lan-o hüke-e wepa ja kih mengpu ngenang. Dubai te ke phüppu jingne she Dubai sokalilan-e ipu-a hüko ko hatüo iman-o hüke-e Iranlan, Iran-e hüke-e yelakpe missile ne iman country te kep kema, iman-o hatüo te English ngao me retaliate shepu ngohnang, retaliate shenang, pushempu, hatüo pushemlak-a iman-o, hatüo iman-o hüke-e pushemlak-a shunang she, iman-e tenyih hüke-e English ngao me-o shelei warning ja hüke-e ipu hüke shingne tamnang. Ünepa jam tenyih USA President Donald Trump ipu-a hatüo card aoshin-a hatüo Uno card shepu hatüo card ime Iran hatüopa toilak, tüopa woipa toilak, tüopa woipa yetoilak shepu card iyak me jonyang ngohnang she tenyih kahtoknyu te i card ja jonyang ke leppu ja li haoyangki. Kahtoknyu kahtalan-e ma ite tweet ne mengpa hatüo Twitter me nyanpu-a card aoshin-e phonge jonyangpa ishin-e tüopa games me harinang ja shepu ngenang. Hüyangpoi hatüopa Uno card jonyangpa ya Iran sipai woipa jonpu-a kek peli te ngoi she ngenang, ünepa jam ünyo Donald Trump me jonpa kek wok te ngoi she jonyangki sheyangki, hüme okpu-a Iranlan-e okpu yang she ipu hüke-e, hatüopa card kaiye predict ne mengpu, shinge okpu hüke-e, kahtoknyu hüke-e, online me, social media me hüke tai ngaopu hüke shingne tamnang, tiapu ngao halan.